السلام علیکم دوستو، عباس سواگ حاضر خدمت ہے۔ چاچا محمد نواز ساݙے کولوں آئے ودن، آؤ تھوڑے نال ڳالھ مہاڑ کرویندے ہیں چاچے ملک محمد نواز دی۔ چاچا محمد نواز، اے ݙساؤ کہ جیڑھا 2010 اچ وݙا سیلاب آئے، جی ہاں سائیں، ہاں، وݙا سیلاب آئے۔ ہاں، اوں ویلے کیا حالات واقعات ہن اتھاں؟ حالات ایویں ہے سی، میں اڈے تے کھڑا ہم، پروں ہلا۔ اے واڑے تے کھڑے ہاوے؟ واڑے دے وچ کھڑا ہم، ہک بندہ آئے، اچھا۔ ڈالے تے، او میکوں نواب سݙیندا ہوندا، میکوں آکھے، "نواب آ، دریا ݙیکھوں۔" اچھا۔ جیلے دریا تے ڳئے ہیں اساں ڈالے دے اتے، تے دریا اورہاں پیا واہندا، دریا لمے تے واہندے، او ݙبھار تے پیا واہندا، ساݙے ایں پیا واہندا؟ ایں پیا واہندا۔ اچھا۔ اللہ بھلا کرے ملکاں دا، انہاں ہک ݙیہاڑ ساݙو اڳے فون کیتے جو بھئی ساکوں اوکھ سوکھ لے ݙسائے، اچھا۔ اساں ٹریکٹر پٹھیسوں۔ اچھا۔ اساں تے اسے ساݙی جاہ اچی ہے، ان تے نہیں آندا۔ ولا، اچھا۔ جیلے میں اے ݙٹھے نا، اساں ملکاں دو فون کیتے، انہاں ݙو ٹرالے پٹھن۔ اچھا۔ اساں سامان لݙ کے گھن آئے ہیں۔ اچھا۔ اللہ انہاں دا بھلا کرے، 2 مہینے انہاں کوئی 100 بندے کوں روٹی کھوائیے۔ اچھا۔ اساں اڄاں دعائیں ودے منگدے ہیں، ملک عباس تیݙے ٻچڑے جیون۔ اچھا۔ نہیں، چاچا نواز صاحب، اے ݙسو بھئی، ہاں۔ ایں دوران تہاݙی کائی شے لڑھی؟ ہاں، اتھوں جیلے آئیے مخلوق، مال اڳوں کروڑ والا جیڑھا لوک ہے نا سائیں، اچھا۔ او دھی چوت وچوں لنگھدے ہن، ڳلی دے در لہا کھڑیندے ہن، بندے پچھوں آون، ادھی ادھ مال انہاں کروڑ دا لکائے۔ اچھا، کروڑ شہر والیاں لکائے مال؟ شہر والے لکائے مال۔ اچھا۔ ویسے بھڄدے دھرکدے چوکھر اوویں اڳھاں پچھاں، مخلوق مونجھ کٹیے، ݙو چار چوکھر کوئی ساݙے ڄݨے دے ہتھیں آئن، او ہی گھن آئے۔ اچھا، تہاݙا ڄݨا ہک ݙو چار چوکھر چھک آئے؟ او ہی چھک آئے۔ اچھا۔ مال جو ٻہوں ہا، ݙو چار منجھیں ساݙیاں اپݨیاں ڳلین، اساں تریجھے ݙیہاڑے ونڄ ڳولین۔ اچھا۔ او اللہ کیتے حلال دا مال ہا، او آ ڳئے، اتھائیں ٻیٹھے رہے ملکاں کول۔ اچھا۔ اللہ انہاں دا۔ نہیں، چاچا نواز، اے ݙسو بھئی تہاݙا جو پچھاں گھر ہا، ہاں۔ تہاݙے کوٹھے چوکھے ڈھٹھے؟ کوٹھے اوں ویلے خدا دا بندہ، جیلے پاݨی آئے، اوں ویلے اتنا اتنا پاݨی آیا کھڑا ہا۔ اچھا۔ کوٹھے ݙو چار ڈھٹھن ساݙے، جیڑھے کچے ہن، اللہ دی ذات بچویندا ہا، او بچ ڳئے۔ اچھا۔ تے ویسے پچھے او ݙتے ہا 20، 20 ہزار حکومت۔ حکومت 20، 20 ہزار تہاکوں ݙتا؟ ݙتا ہا۔ ساݙے چار کارڈ لڳن، ٻچڑے جیون ملک عباس دے، ایں لیے اچوں پیسے کڈھوا ݙتن۔ اچھا۔ عباس دا ساݙا جھیڑا لڳ پیا، اے آہدا، "اے پیسے دیگر توں ونڄ۔" میں آکھیا، "ملک عباس، میں دھمی کوں گھنساں۔" واہ واہ۔ اے آہدا، "نہیں، توں اپݨے پیسے گھن، بھئی لوک کٹ گھنسی۔" میں آکھیا، "نہیں۔" اوں دا اللہ بھلا کرے، اوں پیسے رکھے، دھمی ویلے میکوں ٹور سٹے، میں گھن، ولا اساں مکان گھتے، اس ویلے ہݨ رنگ اے۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ نہیں، چاچا نواز، اے ݙساؤ کہ بھئی اتھاں جیڑھے ویلے تہاݙے تے سیلاب آئی، تساں بند تے آ ٻیٹھے ہو، ہاں۔ کہیں بندے نے تہاݙی اتھاں امداد کیتی؟ اتھوں دے مقامی لوگاں نے، زمیندار لوگاں نے؟ زمیندار یکے تھائیں آئے کھڑے ہن، اتھاؤں ہک ملک ہا، او میکوں گھن ڳئے، اچھا۔ وکیل صاحب۔ اچھا۔ چاول ورتیندا ہا، کروڑ دیگ ساکوں روز دی ݙیندا ہا۔ اچھا۔ اتھوں وکیل جیلے گھن کے واڑے والی مخلوق کل کروڑ آئی کھڑی ہئی، جیلے میں لتھاں کار توں، میکوں ویڑھ ڳئن بندے۔ اچھا۔ جیلے ویڑھ ڳئن، انہاں آکھیا، "او چاچا نازو، توں کیویں چاول؟" میں آکھیا، "تیکوں پتہ کونی، میں نواباں کولوں ٻیٹھاں۔" واہ، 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 اوئے واہ۔ دھچو، اساں روز دے میں چاول ورتاں، تساں کتھاں ہوندے وے؟ واہ، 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 واہ۔ سݨی، اچھا۔ سائیں۔ ولا اللہ دا وݙا احسان ہے، اڄاں مخلوق ونڄوں تے سارے ہتھ گھندی ہے، او آہدن، "یار، اے نازو چنڳا بندے، ساکوں چاول ݙے ڳیا ہا۔" واہ، واہ، واہ۔ اچھا، چاچا نواز، اے وچوں اساں سݨیا ہے کہ بھئی ٹرکاں دے ٹرک آئن سوداں دے، ہاں۔ او سودے تہاکوں ملے؟ سودے بڑے ملن۔ اچھا۔ وݙا سودا ہے، وݙا سودا ملے۔ اچھا۔ تے پچھے سیہڑ ہن خراب۔ ہاں۔ اللہ دی ذات رنگ لائے، میݙا چھوہر ہا تے او گبھرو اے، چڑھے ٹرک دے اتے، اوں آکھے، "دھچو تو مݙی ڈھوو"، ہر بندہ ٹرک تے کھڑا ہا۔ اچھا۔ اساں تاں جناب اپݨا مکان بھر سٹے رڄے ہیں۔ اچھا، سودا دا مکان بھر ݙتا وے؟ مکان بھر سٹے سے۔ میں، اچھا۔ ولا اتھوں چائیے مݙی دال اورہاں پرہاں ہک تھال تے میں سنگتیاں کوں آݨ ݙتی ہے۔ واہ واہ۔ سݨی سائیں۔ اچھا۔ تے ڳالھ اے بݨی ہے جو بھئی ہا پچھے خاناں کوں لڳی، او پچھے حکومت کوریج پئی ہے، ٹرک چھکیندی تے نکل ڳئے۔ اچھا۔ ولا آئے نہیں، خان ذرا نہیں، اٹا شٹا اے تہاکوں ملدا رہیا؟ اٹا وی ملا؟ اٹا وی ملدا رہے سائیں، سودا سب ملدا رہے۔ پاݨی شاݨی، جوس شوس، بوتلاں؟ ہاں، سب شے ملدی رہی، اللہ دا وݙا احسان تھیندا رہے۔ بس پچھے اے سیہڑ خراب ہن، اے مݙی آپ چا رکھدے ہن۔ کپڑے ملن، ترپالاں ملن، ٹرنک ملن، سب شے ملی ہے۔ سیہڑ پچھے اپݨے کول چا رکھدے ہن، غریب منہ چوں دے دے کڈھن۔ چلو، ٻہوں مہربانی سر۔ چاچا، اللہ پاک تہاکوں خوش و خرم رکھے، اللہ تہاکوں آباد و شاد رکھے۔